Nah, Cek, sore mak ini lah. Antara hujan dengan idak, ya lah. Wih, ada. Tapi jarak kita 2 meter. Iya dong, kita jaga kesehatan 2 meter. Iya, gua jaga harus sehat. Wah, harus. Jangan dak sehat. Iya, tapi apo, Cek? Dengar-dengar di kampung ini, nah. Aduh, aduh. Tolonglah, Kak. Bantu dulu. Tuh, tuh, tuh. Nah, bahaya ini. Ayo, nganak-nganak, batuk tu nak deket kaki. Apa tu, apa tu? Kau Islam, kau ni. Bukan lanang, ini ngaku ni. Dak tahu TBC apo corona, apo klorofil ni. Nah. Kita ke Pak RT, beh. Pergi dulu. Beh, dah, dah. Nah, aduh, Mang Ali. Oh, Mang Ali. Kamu ni kapan jago tu, eh? Bersihke tempat ini. Kau tahu lah, mak ini hari lagi zaman corona. Oh, Mang Ali. Sini, sini, sini. Ni, Mang Ali. Baik, baik. Gawat. Gawat, semeter, semeter, semeter. Ngapa semeter? Ngapa semeter? Ini ada ni, kampung kita ini, kampung kita. Iya, ngapa, ngapa kampung kita? Ada yang batuk-batuk. Bahaya, Pak RT. Nah, ini padan, ini. Aku tahu. Saksi hidupnya Pak RT. Nah. Coba, Nyok. Untung kau masih hidup. Masih hidup aku. Satria. Nah, batuk-batuk. Ya Allah. Ini gawat. Tolong, Pak RT, mana Pak RT? Kita jarak 2 meter. Yo, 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 yo. Pak RT, hah? demi lingkungan kita, kampung kita, hah? Pak RT harus ambek tindakan. Iya. Pasti. Aku terima kasih banyak dengan kamu bertiga ni. Iya. Karena kampung kita ni lah tercemar yang namanya ada corona. Iya. Nah, Satria tu bakal kita apa, ODP-ke? Betul. Eksekusi ke? Bukan eksekusi. Oh, bukan eksekusi. Audisi, audisi. Wong dalam pengawasan maksud kita tu kan. Salah, salah. Kita panggil tim medis, kita periksa, kita ajak tim medis ke kampung kita. Periksa Satria. Ayo, yo, periksa terus, kapan ngomong, yo? Yo, pokoknya sekarang, cepet, sekarang, ayo. Yo, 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 ayo, ayo. Assalamualaikum. Jadi ke mana, Mang Ali, rombongan Pak RT? Oh, Pak RT tadi balik dia dengan kawan-kawannya tadi. Balik ke mana? Sungai Bau? Iya. Ah, jauh nian. Batuk, bukannya sakit. Selek biji kates. Oh, ada salah paham, Pak, ya. Iya, kacau, ya. Langsung, Pak. Hah? Temui, Pak, langsung Pak RT tadi langsung balik dia tadi. Ah, jauhnya Sungai Bau. Coba. Ah, aku coba. Dekat, pada jalan ni. Ah, ya sudah. Ada biji salah, biji kates. Polisi berhasil nangkep juru parkir liar di Kota Palembang berinisial DP. Lanang itu berhasil ditingkep atas dugaan nyebarke berita bohong atau hoaks soal salah sikok pasien positif ngidep virus corona. Dari keterangan yang didapet dari pihak kepolisian, DP awalnyo ngerekam pasien yang keluar dari salah sikok rumah sakit swasta di Jalan Basuki Rahmat. Terus DP ini ngatoke dalam video yang direkamnyo tersebut, pasien telah positif Covid-19 atau virus corona. Dan video itu disebarnyo ke media sosial. Akibat video yang tersebar tersebut, masyarakat Sumatera Selatan resah dan khawatir. Atas perbuatannyo ini, DP terancam UU ITE kerno telah menyebarke berita bohong di tengah wabah corona. Mangkonyo warga Palembang jangan pernah percayo berita hoaks, mangkonyo cari dulu kebenarannyo, baru boleh percayo. Aduh. Aduh, Bang, susah nian musim corona ini, Bang. Kita nak maling toko emas, mereka kecil gara-gara tutup galo tokonyo. Mano ini? Kak, kamu masih deket-deket, Bang. Pakai masker, Kak. Pakai ini, Kak. Ini, Kak. Pakai. Ini nyamuk. Ini yang paling jahat. Itu tuh. Infektan, Kak. Ini. Ah, ya. Pakai, Kak, ini, Kak. Ini. Bang Amin sudah pakai? Sudah, sudah. Wah, aku sudah pakai. Sudah, sudah. Ya, lanjut. Mau. Aku dak apa-apa, disemprot dari koran tu bekas apa tadi. Kak bersih dari. Cak itulah, Bang, tadi. Pokoknyo. Iyo, kito kan sekarang ni musim nak maling di rumah. Wongnyo ado galo di rumah. Susah, Bang. Maling toko emas, toko emas itu tutup. Tutup galo. Jadi apalah gawe kita sekarang ni? Nak noyol, toyol lah besak galo sekarang. Wih. Caknya tadi ada. Ini ada yang nyata. Gitu. Tadi budak SMA tapi dah. Gitu, jangan, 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 gitu, gitu. Gitu, jangan, jangan lepas lo. Stop, stop. Cak iyo banyak nota ini. Bang, kamu kan masih kami anggep senior kan, Bang? Iya. Jadi cak mano dompet nak kita apo lah ini? Ya sudah, kita ambek weh. Kita ambek be. Ambek weh. Sudah. Tapi Kak, lihat dulu. Jangan mau dulu. Ini, Kak. Ah, katik-katik mu. Katik-katik. Ini halal. Sudah aman tuh. Aman. Pegang lagi kaki. Laju lah, pegang lagi kaki. Aduh. Aduh, kuat pula. Hah? Kak, oh, dompet. Kok ada tanah ya? Hah? Kok ada tanah? Wah. Siapa ngomong-ngomong yang lewat tadi tuh? Kamu sih terus ini. Iya. Yang mau lewat tadi siapa? Kak, Kak. Nah, ini Kak. Oh, udah tahu, udah tahu, udah tahu. Tidak, lagi dulu. Aku tahu. Kakak ini yang galak bikin di story-story, bertanya-tanya tuh kan. Tolong, Kak. Iya, aku ngomong. Kak, mending kamu dak usah nyampai dompet. Kalau kotor, ya, sumpah. Kak, kami tahu. Katanya dompet kan? Iya. Dak tahu kami. Bukan kami ngambil. Emak baik. Kak, bukan apa-apa, dompet itu bekas ada ponakan aku kena corona, Kak. Kotor tapi dompet itu. Subdit 3 Jatanras Polda Sumsel berhasil ningkep tiga dari delapan ikok pelaku perampokan toko emas yang berado di Sungai Lilin, Kabupaten Musi Banyuasin yang terjadi pada 26 Maret lalu. Dua dari tiga pelaku ini tewas setelah melawan saat nak ditangkep. Sementara, sikok pelaku berhasil diamanke. Mantap, Pak Polisi! Para pelaku ini berhasil merampok toko emas di Sungai Lilin, Musi Banyuasin, dan bawa 6,5 kilogram emas. Idak itu bae, para pelaku jugo berhasil bawake duit sebesak 60 juta rupiah dari toko emas tersebut. Ai, besak bawaan rampokan tu caknyo, Mang. Selain ngamanke tersangka pelaku, petugas kepolisian jugo ngamanke barang bukti satu unit minibus, satu pucuk senjata api rakitan jenis revolver, tiga butir amunisi kaliber 5,56 milimeter, tujuh butir amunisi kaliber 9 milimeter, dan juga ngebawa limo ikok perban, sikok bendet, samo ngebawa. Ai, nak ngerampok apo nak main PUBG? Ini ni, Mang, pai bebener bae.